La lenghe furlane si insegne intes scuelis de infanzie, intes primaris e intes secondaris di prin grât, che a àn la lôr sede intal teritori dulà che il furlan al è fevelât e ricognossût par leç. Si à di ricuardâ che lis lenghis a son une carateristiche impuartante de nestre regjon, pe presince di trê minorancis linguistichis storichis e pe sô posizion gjeografiche. L'insegnament de lenghe furlane al rapresente une cuote curicolâr a part dal plan di studis, che e jentre tal 20% decidût in autonomie de regjon Friûl Vignesie Julie. I gjenitôrs a sielzin l'insegnament dal furlan pai lôr fîs dal moment che ju iscrivin a scuele, e la sielte e je valide par dut il cicli scolastic. Il 76% dai gjenitôrs al à sielt l'insegnament dal furlan tes scuelis de infanzie e primaris. La lenghe furlane, che e ven insegnade par almancul 30 oris ad an, no gjave oris a nissune altre materie, ma e contribuìs ae cressite formative plurilengâl dai fruts e si inserìs intun percors educatîf in plui lenghis, come che al sucêt ancje in altris paîs europeans. La marilenghe e ven insegnade dongje di altris lenghis tant che l'inglês, parcè che e je part fondamentâl de formazion ae citadinance europeane e de valorizazion des specificitâts dal teritori. In tantis scuelis il furlan si insegne cu la metodologjie CLIL, ven a stâi si dopre tant che lenghe veicolâr par insegnâ cualsisei dissipline. In cheste maniere, dongje dal aprendiment di contignûts, si zonte ancje il valôr de lenghe. Cul furlan si pues fâ matematiche, musiche, educazion ambientâl, sport e tant altri. Un frut che al cres intun contest plurilengâl, a cjase tant che a scuele, al à vantaçs cognitîfs che lu judaran dilunc di dute la sô vite personâl e professionâl. I studis sientifics a dimostrin che si impare a lei prime e cun facilitât, che si imparin in maniere plui svelte altris lenghis, come l'inglês, che si à une atenzion seletive plui alte e si passe miôr di un compit a di chel altri. Fevelâ par furlan cui fruts in famee e a scuele al è pardabon un investiment pal lôr avignî.